Сад лагьай тарс. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Ибн Гьажар Аскъаланиди, رحمه الله, сифте гаф яз лугьузва: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة. Яни бисмиллагьдилай башламишзава, гьикӀ суннада атанватӀа. Аллагьдиз гьамд ва шукур гъизва ганвай кьван ниметриз, ахпа лугьузва хьи: والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم. Ва салаватар ва саламар хьуй Пайгъамбар Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдин винел ва адан пак тир хизандин, гьуьрметлу асгьабийрин ва гьабурун гуьгъуьна фенвай кьван табиинрин, таби табиинрин ва алимрин ва алимрин гуьгъуьна фенвайбурун винел хьуй Аллагьдин саламатвал ва салат, яни дуьаяр ийизва. Ахпа лугьузва хьи, и ктаб за жезмай кьван куьрелди авунва, рагьат хьуй лугьуз кӀелзавайбуруз, хуралай ийизвайбуруз ва цӀийиз илим къачуз башламишзавайбуруз ва гьакӀни им герек жезва алимризни. Ахпа идалай кьулухъ лугьузва хьи, за и ктабда гьадис ирида риваятна лагьайла, лагьай чӀал я хьи, имам Агьмад, Бухари, Муслим, Абу Давуд, Насаи, Тирмизи ва Ибн Мажа. Ва ругуда риваятна лагьайла, яни имам Агьмад галачиз муькуьбур. Вада риваятна лагьайла, Бухари, Муслим галачиз муькуьбур. Кьуда риваятна лагьайла, Бухари, Муслим, имам Агьмад галачиз муькуьбур ва гьакӀа. Ва эхирдай лугьузва хьи, за и ктабдин тӀвар بلوغ المرام من أدلة الأحكام лагьана эцигзава. Яни мурад-метлебдив агакьун агькам, гьалал-гьарамрин гьадисрай. Мурад-метлебдив агакьун. Ва эхирдайни дуьа ийизва Аллагьдиз: والله أسأل ألا يجعل ما علمناه علينا وبالا. Аллагьдивай за тӀалабзава хьи, чна и къачузвай чирвал Къиямат къуз чаз акси тежедайвал, ва Аллагьдивай кьиле, وأن يرزقنا العمل بما يرضاه سبحانه وتعالى. Ва Аллагьдивай тӀалабзава хьи, чаз Аллагь Таала рази жедай амал къисмет авун, пак тир ва вине авай Аллагьдивай. Ва идалай кьулухъ Ибн Гьажар Аскъалани, رحمه الله, сад лагьай гьадисдилай ктаб башламишзава, лугьузва хьи, كتاب الطهارة. Яни Булугъул Марам ктабда 16 ктаб ава. Яни тӀагьарат, яни михьивал лагьай чӀал я, капӀ, закат, сив хуьн, Рамазан, гьаж, никягь, тижарат ва гьакӀа. Ва гьар са ктабдин къене кьилер ава, яни ракӀарар лугьун ман чна, глава. Ва и ктабда, яни Булугъул Марам ктабда вири 97 кьил ава. 97 кьил ава. Чун башламишин, إن شاء الله, كتاب الطهارة. Михьивал лагьай чӀал я. Михьивал кьве жуьре ава. РикӀин михьивални ва бедендин михьивал. РикӀин михьивал вуч я лагьай чӀал я: Аллагьдикай хъсан фикирун, муъмин хьун, мусурман хьун, акъида саламат хьун, михьи хьун. Ширк, бидгӀадикай яргъа хьун, Аллагь Тааладин дин пара кӀан хьун, Аллагь Тааладал таваккулун, дуьа гьадаз авун ва гьакӀа. Ва الحمد لله, чун акъидадикай раханва алатай тарсара, ютубда авазва сурун пуд суал, ширк чӀехи гунагь я, ва гьакӀани пуд лагьай гьадис, имам ан-Нававидин 40 гьадис шаргь ийидайла, ва амай гьадисрани, الحمد لله. Ахпа кьвед лагьай жуьре михьивал чна лагьанай бедендин. Ва гьам я Ибн Гьажар рахазвай, яда гьада мекьсед гьам я, бедендин, пекер михьи хьун, капӀзавай чка михьи хьун, дастамаз къачун, яни михьивал, беден чуьхуьн михьивал ва ибурукай рахазва. Ахпа лугьузва хьи, باب المياه, ятарин кьил. Яни гьихьтин ятар михьи, гьихьтин ятарал дастамаз къачуз жезва, жезвач, дастамаз лагьайла омовение гьа. За и ктаб куьтягь жедалди дастамаз гаф лугьуда, إن شاء الله. Гъилер чуьн лугьуда, омовение лугьуда, яни гъилер чуьн, кӀвачер чуьхуьна, капӀ ийидайдалай вилик гьадаз лугьузва дастамаз. باب المياه, ятар. Так, ин сад лагьай гьадис гъизва Абу Гьурайрадилай, Аллагь адалай рази хьурай. Лугьузва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдивай хабар кьурла гьуьлуьн ичикай, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанай лугьуда: هو الطهور ماؤه والحل ميتته. Гьуьлуьн яд михьи яд я, михьи шей я. Ва гьуьлуьн кьенвай кьван, гьуьлуьн гьайванар, мейитар, яни гьуьлуьн гьайванар кьенвай кьванбурни гьалал я. Гьадис кьуда ва масабур риваятнава, гьадис сагьигьди я, гьатта Бухаридилай атанва сагьигь я лагьана, ва гьатта имам Шафиидилай ва Агьмадилайни. Ибур, ва имам Малика, Шафииди, имам Агьмада ибурини риваятнава ва масабурини. Гьадисда вуч лагьанай: гьуьлуьн яд михьи шей я, яни дастамаз къачуз жеда лагьай чӀал я, ва гьакӀни гьуьлевай кьван кьенвай гьайванарни нез гьалал я. Жува кьенваз хьайитӀани, масада кьенваз хьайитӀани, бисмиллагь лагьанватӀани, лагьанвачтӀани, вич вичиз кьена жагъанваз хьайитӀани, гьатта вич чӀур жедалди, вири гьалал я. Анжах гьуьле яшамиш жезвай гьайванар, гьа. Гьуьле яшамиш жезва гьуьлуьн гьайванар. Эгер къураматдал акъатзаваз хьайитӀани машат авач. Гьуьле пара амукьзаваз хьайитӀа, гьатта са варз акъатна хъфиз хьайитӀани, кьве вар, пуд вар акъатна къураматдал яшамиш хьана хъфизвай гьайванар хьайитӀани, абур гьуьлуьн гьайванар гьисабзава, вучиз лагьайтӀа адан пара пай гьуьле жезва. Гьам и кьурла тукӀун тавуртӀани, гьакӀа ичикай хкудна, вич вичиз кьейидалай кьулухъ ва бисмиллагь лагьана незва. Вири гьайванар гьуьлевай, краб, мраб, вири. Лагьана ки, والحل ميتته, гьуьлевай кьван мейитар, яни кьенвай гьайванар вири гьалал я. Гьатта гьуьлуьн кичӀ, гьуьлуьн мурдар, гьуьлуьн вак лагьан тӀварар гайитӀани абуриз. Гьадисдин кьиса ам я ки, асгьабияр гьуьлел фидайла, пароходда аваз, гимида аваз, абуру лагьана ки: يا رسول الله, чна шит яд кьазва хъвадай. Гьадал беден чуьхуьз хьайитӀа, дастамазар къачуз хьайитӀа, хъвадай яд амукьзавач. Гьуьлуьн ичел дастамаз къачуз жедан лагьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ди кьве жаваб гана са суал гайила. Лагьана ки, ун, ам михьи шей я. طهور. Вич михьи, вичивай михьи жезва шей я. Ва сагьабийрин суал вучиз гана лагьайтӀа, абур шаклу хьанва ма, дастамаз чаз чизва ки михьи ичел къачузва ма, михьи ичел. А и гьуьлуьн яд уькӀуь я, кьел гала. Дад, рангни дегиш я. Шаклу хьана хабар кьунва. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана ки, михьи шей я, ва кьвед лагьай жавабни гана ки, гьуьлевай кьван кьенвай гьайванарни гьалал я лагьана. Яни и са шейина, и дастамаз, хъвазвай шейина шаклу хьанватӀа, яни и хъвазвай яд кьурла тӀимил кьазвай, бес жезвачир, хьун, гьелбетда, хьун мумкин я, абуру тӀуьнни кьурла гьамни куьтягь хьун, гьа чӀавуз гьуьлевай балугъар, гьабурни нез жедайвал жаваб ганва. Гьадисдин менфятар, яни яд михьи я гьуьлуьн, сагьабийрин гьарисвал аквазва, чин тийизвай шей чизвайдавай хабар кьазва, шаклу хьайила. Сад лагьай гьадис я, Абу Гьурайради риваятнавай гьадисни, ва Абу Гьурайра чна лагьайвал тӀвар Абдурагьман ибн Сахр я, тӀвар Абдурагьман я адан Абу Гьурайрадин. Сад лагьай сагьаби я, виридалай пара гьадисар агакьарнавай. 5374 гьадис риваятнава. Икьван гьадис са сагьабидин риваятнавай туш. Аллагь адалай рази хьурай. ТӀвар Абдурагьман я. Абу Гьурайра. И гьадисдин эсас менфят лугьун за, польза. Фикир це, чаз чизва ки, ижма я, яни вири алимри са гаф яз лагьанвайди ки, ичик нежес аватна, ранг, дад, ни дегиш хьайила, а яд чиркин жезва. Ибурни акахьнава, ичин ранг, дад вири дегиш хьанва ма, кьел гала. Шаклу хьана хабар кьунва. Ва, альгьамдулиллагь, чаз ихьтин польза акъудиз жезва гьадисдай. Яни, ичик вуч акатуртӀани, эгер нежес тушиз хьайитӀа, къум, накь, палчух, гъуьр, яни тинидкай, вуч адак акатуртӀани, вич яд яз амукьзаватӀа, адан тӀвар яд я эхир. Чай, компот, сок туш ма, яд я. Яд я. Гьам рагъул хьайитӀани, чӀулав хьайитӀани яд я, вили хьайитӀани, хъипи хьайитӀани пешер аватна, месела, рука. ГъвечӀи вир я, гьаниз пешер аватна, яд са кӀус хъипи хьанва. Адал яд тӀвар аламатӀа, ам михьи я, дастамаз къачуз жезва, лагьай чӀал беденни чуьхуьз жезва. Кьвед лагьай гьадис, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, إن الماء طهور لا ينجسه شيء. Гьадис пуд риваятнава ва имам Агьмада ва масабуру сагьигь лагьанва. Яд михьи шей я. Ам са чӀавузни чиркин жезвай туш, нежес жезвай туш. Гьадисдиз вичин кьиса ава. Будаа лугьудай яд кӀватӀ жезва колодец авай тир Мединада, къую. Гьаниз марфар хьана, сел атана, гьа селини галаз чиркин затӀар, нежесар авахьзавай гьа яд авай колодецдиз. Яни вияр галай, чиркин, гьахьтин-гьахьтин кьенвай мейит гьайванар, затӀ ихьтинбур атана гьаниз авахьзавай. Пайгъамбардизни صلى الله عليه وسلم суал атана хьи, гьа яд ишлемиш жедан лагьана, яни жендек чуьхуьз, дастамаз къачуз жедан лагьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, яд михьи шей я, ам чиркин жезвай туш. И гьадисдин там мана гила къвезвай гьадисдай чир жеда чаз. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم лугьузва хьи, إن الماء لا ينجسه شيء إلا ما غلب على ريحه وطعمه ولونه. Ибн Мажа ва масабуру риваятнава, гьадис зайифди я. Амма мана, гьадисдин манадал ижма авунва. И месэлада ижма авайди. Ижма лагьайла, чан стха, и ктаб куьтягь жедалди за гаф ишлемишда. РикӀел хуьх, ижма лагьайла, вири алимри са гаф яз лагьанва. Яни масакӀа лагьанвач. Вирида лагьанвайди хьи, гьадисдин таржума ийизва, яд михьи шей я, нежес жедай туш. Гьатта ранг, дад, ни дегишидалди. И месэла ва и месэлада ижма ава. Гьатта гьадис зайиф ятӀани. Ва маса риваят лугьузва хьи, الماء طهور, яд михьи шей я. Вич михьи, вичивай михьи жезвай. Та ранг, дад, ни дегишидалди, яни нежес акахьна. За куьне вуч лагьанай, михьи шей акатна ранг, дад, ни дегиш хьайила машат авач. Эгер гьадал яд лугьудай тӀвар аламатӀа. Чна ихтилат чуькай физва нежес. Нежес авахьурла ранг, дадни дегиш жедалди яд михьи я лагьай чӀал я. Ваз хъваз кӀанзавачтӀа, хъумир. Ваз гьадалай михьи яд аватӀа, вач, фена ишлемиши. Амма авачиз хьайила, гьидал атайла чун, дастамазни къачуз жезва лагьай чӀал я, ва гьакӀани авачиз хьайитӀа гьам хъван жеда. Ва жендекни чуьхуьз жеда лагьай чӀал я. Гьадисдин там чун гъавурда кьунвач, гила къвезвай кьуд лагьай гьадисда лап там гьа чун гъавурда кьада, иншаллагь. Кьуд лагьай гьадис. Абдуллагь ибн Умаралай атанва хьи, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, яд пара хьайила, кьве къулла хьайила, ам чиркин жезвач, нежес жезвач. Кьве къулла. Гьадис имам Шафииди ва масабуру сагьигь лагьанва. Им са кӀус хилаф авай месэла я. Зун имам Шафиидин мазгьабда физва. Имам Шафиидин фикир я, رحمه الله. Яни и гьадис имам ан-Нававиди лагьайвал прямой далил я. Са шакни авачир. Яд пара хьайила, яни 200, 300 литр ва гьадалай виниз кьадар пара хьайила, адаз аялди цвар яйтӀани, нежес акахьуртӀани, ам михьиз амукьзава, гьатта та ранг, дад, ни дегиш жедалди, гьа аватнавай нежесдикай. Эгер гьадалай тӀимил яз хьайитӀа, ранг, дад, ни дегиш хьанвачиз хьайитӀани, яд чиркин жезва. Яни месела, са ведре ичик са стӀал цвар аватна аялдин. Гьа чӀавуз а ведредивай яд, яни тӀимил ава лугьуз, ам чиркин гьисабзава ва гадарзава, дастамаз ва я беден чуьхуьз жедач. Яни гьа яд бедендал аватурлани, пекенал аватурлани, гьа пек алаз капӀ жедач. Вучиз лагьайтӀа вуч лагьанай гьадисда, кьве къулла хьайила ва я гьадалай пара. Кьве къулла, яни Мединадин накьвадикай, сахсудикай ийизвай еке къаб я, кувшин. Бязи алимри примерно гьада 100 литр кьазва. Яни кьве кувшин примерно бязи алимри лугьузва хьи 300 литр я. والله أعلم, хилаф ава. Мана гьадисдин, яни пара хьайила. Пара хьайила, адаз аватурла чиркин, нежес аватурла, ам нежес жезвач, гьатта ранг, дад, ни дегиш жедалди. Амма адалай тӀимил, месела, 50 литр, адаз нежес аватнаваз хьуй, ранг, дад, ни дегиш хьанвачиз хьайитӀани, ам нежес жезва. والله أعلم, хилаф авай месела я, амма игьтият, саламатвал гьа гьикӀ я имам Шафиидин мазгьаб. Ва идалай кьулухъ имам Муслиман гьадис я, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, къвазнавай чиз цвар ямир. Къадагъа атанва, гьарамарнава. Яни къвазнавай вир я яд. Ам инсанри ишлемиш авурай лагьана, яни мусурманрин эдебрикай я ки, ислам нур я, пак, михьи. Гьаниз цвар яз къадагъа авунва. Ва беден жунуб хьанваз хьайитӀа, яни юлдашди галукьна беден чуьхуьн важиб хьанваз хьайитӀа, гьаник акахьмир лугьузва. Лагьай чӀал туш, гьаниз цвар ягъайла, ва я ки цвар ягъун тавуртӀани, беден жунуб яз, яни юлдашдив агатнаваз, гьана бедендик фена чуьхуьнар авурла, гьа яд нежес жезва. Ва нежес жезвач. Вучиз лагьайтӀа яд пара ава ана, ам вир я. Адан ранг, дад, ни дегиш хьанвач, а яд михьиз амукьзава. Ихтилат эдебрикай физва, инсанри къваз ишлемишиз яд михьиз амукьрай лагьана. Амма ведредал къачуна, къерехдал фена, жендек чуьхуьз жеда. Ругуд лагьай гьадис, ана винелай килигалиги къадагъа атанва, амма къадагъа туш, яргъи хьайитӀа хъсан я. Ва амани жунуб хьанвай, яни юлдаш касди галукьайла ва я кас юлдашди галукьайла, я има, я ама. Гьада къапуна гъил галукьиз, яни къапуни ва я ки гъилив къачуз бедендал иличнавай яд, бедендилай алахьнавай яд ваъ. Къапуни ва ичикай ихтилат физва, гьа амукьнавай ятел, яни юлдашди чуьхвейтӀа касди чуьхуьмир лугьузва, я ки касди чуьхвейтӀа юлдашди чуьхуьмир лугьузва. Амма чуьхвейтӀа гунагь авай туш. Амма жезмай кьван яргъаз хьухь, яргъаз хьухь лагьай чӀал я. Идан далилни ирид лагьай гьадис я чаз къвезвай, анани амукьнавай яд, яни ведредикай амукьнавай яд, Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم юлдашди чуьхвейла кьулухъ, яни жунуб хьайила гьа. Яни вичин кас Расулуллагьди галукьайла, вичин юлдашди чуьхвейла кьулухъ амукьнавай яд Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم гьадал чуьхвенва. Гьадал чуьхвенва. Ва яд михьи лагьана вичи баянни ганва. И гьадис, и кьве гьадисдин, яни общий мана ам я ки, муъмин са чӀавузни чиркин жезвай туш. Ихьтин са къиса ава. Абу Гьурайра куьчедай агъуз фидайла Пайгъамбар акуна, صلى الله عليه وسلم. Ва Пайгъамбардин вилерикай им садлагьана квахьна, са арадилай хтана. Лагьана ки, я Абу Гьурайра, вун гьинавай? Садлагьана фена хьи вун. Лагьана, я Расулуллагь, зун жунуб хьанвай, яни заз гъусул, беден чуьхуьн важиб хьанвай. Заз кӀан хьанач беден чиркин яз ви патав атун. Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди са, рикӀел амач, я سبحان الله лагьана, я الله أكبر. Яни муъмин са чӀавузни чиркин жезвай шей туш. Муъмин гьамиша михьиди я. Гьатта нежесрикай рахадайла Аллагь Таалади Къуръанда икӀ лагьанватӀани: إنما المشركون نجس. Мушрикар нежес я. Яни гъил галукьайла къачузвач. РикӀ чиркин, нежес я лагьай чӀал я, вучиз лагьайтӀа ширк авайвиляй, куфр авайвиляй, рикӀе иман авачирвиляй. Къенин жуьре ругуд лагьай ва ирид лагьай гьадисдин мана: муъмин, яни гьатта жунуб яз хьайитӀани, гъил ведред кутурла, а яд чиркин жезвач лагьай чӀал я. Амма гьелбетда нежесди галай гъил галукьайла, гьелбетда, яд нежес жезва, чна ам лагьанай кьван. Ва гьакӀни хас гьадис атанва: ахвара аватурла, гъил ведредик кутумир лагьанва, яд авай. Ва эвела кьве гъил ведреда къене кутун тавуна, къецик илижна чуьхуьх лугьузва са пуд сефер, ахпа гъил кутаз чинар, гъилер, кӀвачер чуьхвейтӀани жеда. Муьжуьд лагьай гьадис Абу Гьурайрадилай атанва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва ки, кичӀе хъванвай яд, кичӀе мез галукьна хъванвай яд экъуьша лугьузва. Ва къабни ирид сефер ятарай чуьхуьх, сад лагьай сефер накьвадал, ахпа ирид сефер ичелди чуьхуьх лугьузва. Сафиюр Рагьман ал-Мубаракфур лугьудай чӀехи алим, мугьаддис я Индида. И Булугъ ал-Марам шаргь ийидай са ктаб авайди адаз. Гьана лугьузва: ленточный червияр, яни ихьтин пӀуркӀар ава, гьабурун какаяр нежесди галаз акъатзава и кьулухъай кичӀин. Ам ахпа гьа нежесрал ацукьзавайди я, кичӀ чиркин шей я. Яни вичин гьа мукуда гьа чи нежесрал ацукьзава, чӀарар галукьзава, ахпа адаз сас сив экъечӀзавайди, нетер рекьизвайди лугьуз, ва я ки мез гузва, вичин чӀарар михьзавайди лугьуз. Ахпа гьа мез, къапуниз мез, яд эцигур вахтунда къапунай акъвазва, мете галай какаяр, гьа абурун бактерияр акатзава ичик ва къапуник, ва амни анжах накьвадини ирид сефер ятари михьзава. سبحان الله. КичӀ вич чиркин шей я, чун гьадисра рахай тир. Чан алаз хьайитӀани ва кьенваз хьайитӀани вич чиркин шей я. Гьатта бязи алимри лагьанвайди я, яни гьадан, яни чан алаз хьайи чӀал я, вун галукьнава шалвар. Я гьам кьеженва, гьада чӀарар. Ва я ки ви шалвар кьеженваз хьайитӀа, гьам галукьайла нежес жезва, чуьхуьн хъувуна кӀанзава лагьана. Чиркин шей я ам. Гьатта винел алай чӀарар гьа. Кьейила гьада чӀарарни атӀана ишлемишиз ихтияр авач. Имам Шафиидин мазгьаб я. Гьам я, вак я, кьей мейит са шейни адан ишлемиш хъийиз тухвана, анжах накьвад кутуна кӀанзава. Хеб кьейила, чна незвай гьайвандин, хеб кьенвай мейит, адан чӀарар, йис, хам къуру авуна ишлемиш жезвайди. Амма вакани кичӀин са шейни. Гьатта хуьзни къадагъа атанва. Лагьанва ки, ни кичӀ кӀвале ва я ки куьчедал, гьаятдал хвенаваз хьуй, гьар юкъуз сад Угьуд дагъ кьванвай савабар квахьзава кӀвале. Гьелбетда, гъуьрч язва, яни охотникдиз, хипер хуьзвай чубанриз, чуьллера шейэр цана, гьанагар хуьн патал, чарасуз, заруратда хуьзвай, ва я ки чуьлда кӀвал ала, угъруяр, бандитар атун мумкин я, чуьнуьхун мумкин я, гьа чӀавуз чарасуз, заруратда авай инсандавай хуьз жезва, амайбуруз къадагъа я. И гьадис имам Муслима ва масабуру риваятнава. Ахпа идалай кьулухъ имам Тирмизиди ва, яни имам Тирмизи сагьигь лагьанва ва кьуд риваятнава. Абу Къатададилай, Аллагь адалай рази хьурай, ихьтин гьадис атанва: Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди писидикай рахазва. Кошкадикай. Лугьузва ки, ам чиркин шей туш, ам михьи шей я. Ам чалай элкъвезвай са шей я, الحمد لله, им рагьатарнава. Яни кичӀи мез гана, писидикай рахазва. Писиди хъванвай яд гьам дастамаздиз ишлемишиз жезва, ам михьи шей я. 10 лагьай гьадис Анас ибн Маликалай атанва, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва: абур, хипер ва я ки гьайванар, девеяр хуьзвай са, чуьлра яшамиш жезвай са инсан атана мискида, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ва сагьабиярни алаз, миски еке ягъир гьа, са къерехда фена цвар язва. Сагьабийриз хъел атана гьараяр гуз башламишнавай, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана ки, кямир адак, кутадмир. Яни кьиле кьван ярай цвар. КӀвалах куьтягь хьайидалай кьулухъди Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди эверна, лагьана ки, яни им миски я, им Аллагьдин кӀвал я, инаг ибадатзавай чка я, инаг цварар ядай чка туш. А касди дин кьабулна. Ва дуьа авуна: я Аллагь, зазни Мугьаммадаз регьим ая ва чахъ галаз садазни регьим ийимир. Вичелай атӀа муькуьбуру гьараяр ганва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди хъсан ширин гафарал гъавурда кутуна лугьуз. Ахпа Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьана ки, еке са ведреда авай яд гъваш, гьада цвар янавай чкадал илиш хъия, экъуьш ая, гьадалди гьам михьи жезва лагьай чӀал я гьа. Ибн Гьажараз гьа арая кӀанзавайди гьадисдин. И гьадисдин пользаяр, яни цӀийиз диндал атанвай ва я ки диндал алачир, чин тийизвай инсанри ихьтин еке кӀвалахар, гунагьар авурла, садлагьана гьараяр ийидай ихьтин кӀвалахар, грубо дакак, яни векъидакак ихьтин кӀвалахар ийидай шей туш, амма вакай гад хъийида. Гьелбетда, динда авай, чирвал авай, илим авай, хабар авай ихьтин кӀвалахар, Аллагьдин кӀвал атана нежесламишун, кьацӀурун, чиркирун, гьелбетда, адан жаза гана кӀанзавайди. 11 лагьай гьадис Абдуллагь ибн Умаралай атанва, Аллагь адалайни адан бубадилай рази хьурай. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьанва: أحلت لنا ميتتان ودمان. Аллагь Таала чаз гьалаларнава кьве иви ва кьве мейит, кьенвай гьайван. Кьве кьенвай мейит гьайван. فأما الميتتان فالجراد والحوت. Амма кьенвай мейит гьайванар кьвед чаз гьалаларнавай, ама цӀицӀер, яни саранча ва балугъар я, гьуьлевай гъетер. وأما الدمان فالكبد والطحال. Амма гьалаларнавай ви Аллагь Таала чаз, амни чӀулав лекьни ва лежгъер лугьуда лезги чӀалал, рус чӀалал селезёнка. ЧӀулав лекь, яни печень. Печень. Гьадис имам Агьмад, Ибн Мажа ва масабуру риваятнава. Ина и гьадис гъуниз Ибн Гьажараз, رحمه الله, лугьуз кӀанзава ки, яни, кьенвай балугъ ва я ки цӀицӀер, саранча, ичиз аватурла гьа я чиркин жезвач. Дастамаз къачузва ва михьиз амукьзава лагьай чӀал я. Ва Аллагь Таала чаз незни гьалаларнава. Вучиз лагьайтӀа кьенвай мейитар, гьайванар чаз чизва хьи, гьарам я ман вири, амма кьве гьайвандилай гъейри, балугъарни ва цӀицӀер. Ва кьве вини, вучиз лагьайтӀа чаз чизва хьи, гьайван тукӀурла, кьам атӀайла, сел хьана авахьзавай, лахта жезвай ви гьарам я. Гьайван тукӀурла, мал, хипен. Тек са Аллагь Таала регьим авуна, регьятарнава чаз, да шуькӀуь дамара амукьзавай, яни кьам атӀана ви авахьурла гьа кьулухъди, бедендик амукьзавай шуькӀуь дамара вияр, гьабур чуьхуьн тавуна гьа як тӀуьртӀани гьалал я. Амма и чӀулав лекьни ва лежгъер, яни селезёнка, видиз ухшар авай, видин лахта хьтин шей я, гьакӀ хьайила гьамни чаз Аллагь Таалади гьалаларнава. 12 лагьай гьадис Абу Гьурайрадилай атанва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, хъвазвай яд авай къапуниз тӀветӀ аватназ хьуй, тӀуб илисна ечин кӀани тӀуб. Гьа хъвазвай чай, компот, сок, яд. Гьана тӀветӀ аватназ хьуй, тӀуб илисна ечин кӀаниз ягъ лугьузва. Ахпа акъудна гадари. Гьа чӀавуз гьа яд михьи жезва. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم давамарзава: فإن في أحد جناحيه داء وفي الآخر شفاء. Адан са лувардал начагъвал, яни хестевал алайди я, ва са лувардал недан шифа авайди я. Ва ичиз аватурла, адан хестевал алай лувар гьам я сад лагьайди лувар гьана кутазвайди. Яни яд чиркинарзава лагьай чӀал я. Ана тӀуб илисна ичи кутун хъувурла, и шифа авай падни ичи кутун хъийизва, гьа чӀавуз яд михьи хъийизва. Има Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди, гьадис Бухаридин я, имам Бухари, Абу Давуда риваятнава. 1400 йисаларик лагьанвай гаф я. Исятда аппаратра абуру килигна лугьузва хьи, ада чиркин, зегьер, ихьтин микробар акъвазвайдалда, ичиз аватун кумазни. А шифа авай лувар цава акъвазвайди, са патак аватзавайдалда ма. На тӀуб илис хъувурла, и патан ахьтин са дарман ахъай хъийизва. ГьакӀни ахъайнава микробар, ида рекьизва, яд михьи хъжезва. سبحان الله. Гьадис, и гьадисдин инал гъунин себеб, яни тӀветӀер, витӀер, ихьтин гъвечӀи гьа абур, насекомыяр и кьенвай, ичиз аватурла, кьенваз хьайитӀани а яд михьиз амукьзава, чиркин жезвач, нежес жезвач. Гьи гьайванар и кьам атӀанваз хьуй, месела, и сел хьана ви авахь тийизвай гъвечӀи гьайванар. والله أعلم, Ибн Гьажариз гьам лугьуз кӀанзава. Ва эхиримжи гьадис, 13 лагьай, Абу Вакъид ал-Лейси сагьабидилай атанва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, гьайвандин вичел чан аламаз адакай са кӀус хкатнаваз хьуй, а кӀус мейит я. Яни ичиз аватнаваз хьуй, яд чиркин жезва лагьай чӀал я. Мисал гъин, хеб ацукьнава, кали атана, туманал кӀвач алукьна, хеб къарагъна гагьатиз кӀан хьайила, тум аламукьна гьанал. ЦицӀех аламукьна гьанал. Гьа тум незни гьарам я ва гьакӀни ведредик аватнаваз хьуй, а ядни чиркин жезва, вучиз лагьайтӀа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вуч лагьанай: мейит, ам нежес мейит я, хотя ада вичел чан аламатӀани, гьадакай бедендикай хкатна лугьуз. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.